Loma vahe 12. Loma vahe 12. Veesi 9 ki he veesi 21. Romans chapter 12. Veesi 9 ki he veesi 21. To verse 21. Loma vahe 12, veesi 9 ki he 21, pea ʻoku fakalea. Mou toʻo ko e Tohi Tapu fakapapālangi, mo kau lau atu fakatonga. Ke taʻemālualoi ʻa e ʻofa. Fehiʻa ki he meʻa ʻoku kovi, piki maʻu ki he meʻa ʻoku lelei. Ke mou feʻofaʻaki ʻa kimoutolu ʻi he ʻofa fakakāinga, ʻo mou felotoleleiʻaki ʻi he fefakaʻapaʻapaʻaki kiate kimoutolu. ʻOua naʻa fakapikopiko ʻi he ngāue, ka mou loto vela ʻo tauhi ki he ʻEiki, ʻo fiefia ʻi he ʻamanaki lelei, pea faʻa kātaki ʻi he mamahi, fai maʻu ʻo fakakukafi ʻi he lotu. Tufaki ki he masiva ʻa e kāinga māʻoniʻoni, tuli ki he angaʻofa. Tāpuakiʻi ʻa kinautolu ʻoku fakatangaʻi ʻa kimoutolu, tāpuakiʻi pea ʻoua naʻa kapea. Fiefia mo kinautolu ʻoku fiefia, pea tangi mo kinautolu ʻoku tangi. Ke felototahaʻaki ʻa kimoutolu, ʻoua naʻa tokanga ki he ngaahi meʻa māʻolunga, kae tataki ʻa kimoutolu ki he ngaahi meʻa māʻulalo. Pea ʻoua naʻa mou fie poto ʻiate kimoutolu, ʻoua naʻa totongi ʻa e kovi ʻaki ʻa e kovi ki ha taha. Fifili ki he ngaahi meʻa ʻoku lelei ʻi he ʻao ʻo e kakai kotoa pē. Veesi 18, fakamamaʻu ki he veesi 18. Pea kapau ʻe faʻa lava, mou moʻui melino pē mo e kakai kotoa pē. ʻA e kāinga ʻofeina, ʻoua naʻa mou fai ʻa e totongi koeʻuhi ko kimoutolu, ka mou fakaʻataʻatā ki he houhau. He kuo tohi, ʻoku ʻaʻaku ʻa e totongi, ʻoku pehē ʻe he ʻEiki, te u totongi pē ʻe au. Ko ia, kapau ʻoku fiekaia ho fili, fafanga ia. Kapau ʻoku fieinua, ʻatu ha inu kiate ia. Koeʻuhi ʻi hoʻomou fai pehē, te ke fokotuʻu ʻa e malala ʻi afi ki hono ʻulu. Veesi 21, ʻoua naʻa ikuna koe ʻe he kovi, ka ikuna ʻa e kovi ʻaki ʻa e lelei. ʻO aʻu mai ki he efiafi ni, aʻu mai ki he taimi ni, teʻeki ha taitolo ia ʻe. Right now, up until this moment, I don't have a title for my lesson today. Fili ai pē veesi 18 ke ʻai ia ko e taitolo ʻetau. But I've chosen verse 18 to be my title for my lesson today. Kapau ʻoku lava. If it is possible. Pea fakafalala ʻia koe, nofo melino mo e tokotaha kotoa. As far as it depends on you, live at peace with everyone. ʻOku ou tui ko e taha vahe 12 ʻo Loma ha konga tohi, vahe ʻilo he tokotaha kotoa. Romans chapter 12 to me is a portion of scripture that everyone knows quite well. Pea kapau te u lava fakaʻaiʻai, ko e taha eni ha vahe ʻoku ou fakaʻamu ke tau ako maʻuloto he taʻu. And if I'm able to put it forth to you, this is one of the portion of scriptures I would like us to learn by heart. Ki he veesi pē 21. It's only 21 verses long. ʻI he vahe 12 ʻo Loma, veesi ʻuluaki ki he ʻoku vahe ua. Veesi ʻuluaki ki he veesi 8 ko e konga ʻe taha. Pea veesi 9 leva naʻa ku lau atu ki he motu ki he 21, ko e konga ʻe taha. So this chapter is split into two parts, from verse 1 to 8 and verse 9 to 21 that we just read. Ko e veesi ʻuluaki ki he veesi 8, ko e anga ia ʻetau fakahaaʻi ʻetau tui ʻi loto he loto siasi. From verse 1 to 8, it speaks about us practicing our faith or showing forth our faith within our congregation, our church. Ke ʻilo e kamata ʻa Paula, ʻoku ou fakakolekole atu kiate kimoutolu kāinga. You know how Paul starts off this chapter, "Therefore I urge you, brothers ʻi he ʻaloʻofa ko ē ʻOtua. in the view of God's mercy, ke hā, ʻatu homou sino ko e feilaulau moʻui." That you present your body as a living sacrifice. Amen. Ko e feilaulau moʻui, ko e feilaulau ʻoku māʻoniʻoni, ko e feilaulau lelei ki he ʻOtua. That is holy and pleasing to God. He ʻoku taau pē ia mo tautolu, siasi. Because it is of our duty, church, ke tau ʻoatu e feilaulau ki he ʻOtua. That we give sacrifice, Hallelujah, to God. Ka talamai leva ʻoua ʻe fakatatau kitautolu. Ko e talanoa ni kia tautolu ko ē. Hangē ko ē ko ē ʻetau nonofo ko ē he siasi. As we fellowship here at church, ʻoua naʻa fakatatau tautolu ki he māmani. Let us not be likened unto the world. Ka fakafoʻou kitautolu mei he liliu ko ē hotau ʻatamai, But that we are being transformed by the renewing of our mind. Talamai leva ʻe Paula he konga ki lalo. It says, Paul, to the latter part, ʻoua naʻa mou fuʻu lahi ʻaki hoʻomou mahalo lelei kia kimoutolu, he meʻa ʻoku mou lava. Don't take hope in what you are able to do. Mahalo fakapotopoto pē kia kimoutolu. Be wise. Kiate kimoutolu. ʻOku tokanga mai he konga, ko e fakakaukau ko ē ʻa Paula ʻi he tohi ʻa Loma ki he siasi. Because the thought that Paul has to the church through the book of Romans, Ko e siasi ʻoku fakatatau ʻe Paula ki he sino. He likens the church unto a body. Lahi e ngaahi konga ʻo e sino, ka ko e sino pē taha. There's many parts of this body, but it is one body. ʻOku ʻikai ko e siasi ʻa e falelotu. Church is not just a building. Hallelujah. ʻOku ʻikai ko e siasi ʻa e polokalama ʻoku faʻu. Church is not just programs that are put together. Ko e siasi ko e kakai. Church is people. Hallelujah. Ko e siasi ko e kakai. Pea ʻoku fakatahatahaʻi mai kitautolu. Ko e siasi kitautolu. The church are people when united as a church. Pea talaange leva ʻe Paula, ʻi ai leva ʻi he ngaahi kupu kehekehe ko ē ʻo e sino ʻe taha, ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi meʻaʻofa ʻo e kupu kotoa pē. And in the many various parts of the body, there are many different gifts and roles given to them to perform. Sai, ko e siasi leva ke maʻumaʻuluta, ko e siasi ke ikuna pe lavameʻa, ko e ngaahi kupu kotoa pē, kiʻi kupu kotoa pē ʻo e sino ko ē ʻe taha, kuo pau ke nau ngāue fakataha. In order for the church to gain victory, each part of the body must work together. Ko hotau monūʻia he talamai ʻoku ʻi ai pē meʻaʻofa ia ʻo kinautolu ʻoku nau fai e ngāue ko ē ʻa e siasi. It tells us in the scripture that there are many different gifts given to those to work within that body. Meʻaʻofa kehekehe. Various gifts to everybody. Ka ʻoku talamai ʻe Paula, ʻe fai pē hoʻo operate hoʻo meʻaʻofa, fakatatau ki he lahi e tui ko ē ʻoku ke maʻu. And the way you can use this gift is according to the faith that you have. Ko e konga hono ua ʻa ia ko ē naʻa ku lau atu. The second part of the chapter that we have just read. ʻOku talanoa leva ia, ko e anga hono fakahaaʻi atu e siasi ki māmani. It talks about the way that the church presents itself to the world. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Fakahaaʻi mai tautolu he konga ʻuluaki e anga e operate ʻetau faith ʻi loto he siasi. Ko e konga hono ua naʻa ku lau atu, ko e anga ko ē ʻetau hā atu ʻa tautolu ki māmani. So the first part of this chapter says how we show action within the church, and then the latter part refers to how we show love towards outside the church. Te u tala atu e moʻoni ko eni. I'll tell you this truth. Mei he momeniti kuo fakaʻilongaʻi koe ko e Kalisitiane, From the moment that you identify yourself as a Christian, ʻoku ke fokotuʻu hake koe ki hē ke mamata atu ʻa māmani kia koe. You have already put yourself out there to show to the world. Hallelujah. Kāinga lotu, ko e momeniti hono identify kitautolu ko e kau Kalisitiane, As soon as the moment we identify as Christians, ʻoku ʻohake leva tautolu ki hē ke mamata mai ʻa māmani kia tautolu. We put ourselves on a pedestal so that the world can see us. Hallelujah. Amen. ʻE siofi moutolu, siofi kitautolu he kakai, ke nau hanga ʻo ʻiloʻi pe ko e hā haʻamo fehālaaki he siasi. People will see or try to scrutinize what's wrong, to try and put blame upon the church. Te nau siofi kitautolu ke excuse ʻaki, ke nau tali ʻe nautolu e lotu faka-Kalisitiane. We will show ourselves to many who do not believe or do not accept the words of God. Ko e meʻa ko ē ʻoku talamai ʻe Sīsū, ulo atu hoʻomou maama ʻi he tangata ki māmani. That's why it says that we shine the light upon men to those in the world. Koeʻuhi ke mamata atu ʻa e kakai ki hoʻomou ngāue lelei. That people will look and see your good works. Pea nau ʻohake ʻa e nāunau pea fakafetaʻi ki heʻetau Tamai ʻoku ʻi he langi. But they will give glory to our Father in heaven. Hallelujah. Amen. Ko e lea ko eni Kalisitiane naʻa ku toki fakatokangaʻi ʻanenai. ʻAnepō, ʻanepō. There was certain words that I read. Hono ʻave kitautolu ʻo fakahāhā atu ki māmani, ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua. That when we are shown forth to the world, when we are shown forth to the world as Christians, it's not something that is easy. Hallelujah. Ko hono moʻoni ko e Kalisitiane pe ko e moʻui faka-Kalisitiane, it's impossible. The life of a Christian is impossible. ʻIo? Ko e meʻa ʻoku ou fiemaʻu ai ko ē ke ʻi ai ʻetau, ko e meʻa ʻoku ou tokanga, he ko e toʻi meʻa tokanga ʻa Paula ki ai ʻene tohi ko eni ʻi Loma vahe 12, ko e relationship. That's the thing, one of the key points that Paul points to within this chapter is about relationship. Ke anga e maintain hoʻo relationship ʻa e siasi. How you are to maintain your relationship within the church. ʻOku impossible ʻi he moʻui faka-Kalisitiane. Christian life is impossible. Ka ko e meʻa ʻoku ou fiemaʻu ai ke ʻi ai haʻatau relationship ʻatautolu pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. But that's why we need a relationship with the Holy Spirit. Pea mo ʻetau relationship ke tau tokangaʻi mo kinautolu e kakai ʻa e ʻOtua ʻoku tau feohi, ʻoku tau tutupu hake ko ē he falelotu. And why it is important for a relationship between those we fellowship here at church. Haleluia. Amen. Sai, ʻoku ou faʻa fanongo, ʻoku ou tui pē ʻoku ke fanongo ai. ʻI he malaʻe sipoti ʻoku ʻi ai e kiʻi lea ʻi Tonga ʻoku faʻa ngāueʻaki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toʻa ia ʻe tuʻu toko taha. There's a saying that's usually in sport that says that a proud man doesn't stand alone. He neongo ha mālie ha timi, ka ko ʻenau tamasiʻi kapiteni pē ʻoku mālie, kae toenga ʻoku foʻi e timi, ʻe kei tā, ko e meʻa ʻoku tala mai. Neongo siʻi mālie e masiʻi, ka ʻe kei ʻi ai ha taha, ko e vaʻinga ʻo e toko 15 ia. So the point of this saying is to say that no man does anything by himself, but yet he needs his whole team. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa tatau pē ʻoku hoko he malaʻe sipoti. And I believe that that's the same thing that happens within sport, Hoko he malaʻe lotu. happens within church. He ʻikai ke tau success tautolu ko e siasi, kapau te tau kiʻi tuʻu toko taha pē he tuʻu toko taha. Manatuʻi ʻoku tala mai ko e siasi fakatatau ki he sino, ʻoku lahi hono ngaahi konga, ka ʻoku taha. Amen. So we won't succeed as individuals, but that it is important that we stand united together in order for victory. Tatau ai pē ia pe ko e hā e lahi hoʻo lotu. Doesn't matter how many times you pray, Tatau ai pē ia pe ko e hā e lahi hoʻo ʻaukai he uike. how many times you fast, Tatau ai pē pe ko e hā e lahi hoʻo maʻu lotu he Sāpate. how many times you come to church. Ko tautolu kau Kalisitiane, tau fiemaʻu ʻe tautolu ia ʻa e tokoni. We as Christians need support. Pea ke fakakakato ʻa e ui ʻoku fai he ʻOtua maʻa kitautolu ko e siasi, tau fiemaʻu ʻe tautolu ia. And in order to fulfill the calling of God upon our lives, we need each other, Tautautefito ke tokoni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. especially of the help of the Holy Spirit. Ko ia, kimuʻa ke u hoko atu, Before I go forward, ʻi heʻetau maʻu tali e ʻEiki, as we come and accept the Lord our Jesus Christ, laka ki he fakatomala, and that we repent, laka ki he papitaiso, and that we are baptized, pea totonu ke tau aʻu ki he papitaiso ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Then we are to move on to being baptized in the Holy Spirit. Amen. Kapau ʻoku teʻeki ai ke ke maʻu, If you have not yet received, ko e tala mai ʻe Paula ko e meʻaʻofa ia ʻoku ʻatā ki he tokotaha kotoa pē he siasi. Paul says that the baptism of the Holy Spirit, that gift is given for everyone. Pea ko e tokotaha ʻoku ne fai papitaiso ko ia ko Sīsū, ko e hangē pē ʻi ʻapi, pe ko peito, pe ko No matter where you are, where you might be, whatever place you are, kole ki he ʻOtua ke papitaiso ʻaki koe ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. pray that God allows the Holy Spirit to baptize upon you. Pea te ke sio ko ē ki he folofola, But when we look at His Word, ko ʻĒpalahame naʻa ne fiemaʻu ʻa Lote. Also Abraham and unto Lot. Sela naʻa ne fiemaʻu ʻa Heka. Sarah needed Hagar. Fiemaʻu ʻa Tēvita ʻa Sonatane. David needed Jonathan. Tau fiemaʻu ʻe tautolu tokoni. Amen. We need help. We need support. Haleluia. Fiemaʻu ʻa Samisoni ʻa Tilila. Samson had Delilah. Ke ʻasi e. Fiemaʻu pē ʻa Tilila. Naʻa mo Mōsese. Even Moses. Naʻa ne fiemaʻu pē ʻa ʻĒlone mo Hua. He needed Aaron. Tala mai ʻoku ou sio naʻe fiemaʻu ʻe Paula ʻa Tīmote mo Sailosi he taimi ʻene ngāue. Tau fiemaʻu ʻe tautolu tokoni. It says that we need support, we need help. Pea ʻoku ʻi ai pē kia Sīsū. Even unto Jesus. Naʻa ne fiemaʻu kau ʻaposetolo ʻe toko 12. He needed 12 disciples. Ke tokoni ki ai ʻene ngāue. Tau fiemaʻu ʻe tautolu tokoni. We need support. We need help. Pea te ke sio ki he tohi ʻa Sēnesi. If you look unto the book of Genesis, pe ko ha tohi pē he Fuakava Motuʻa, or just any other book in the Old Testament, ko e faʻahinga mentality pē ia ʻoku fiemaʻu he ʻOtua meiate kitautolu. That's the kind of mentality that God requires of us. Ke tokangaʻi ʻa e relationship. That we look after our relationships. ʻI he tohi Sēnesi, In the book of Genesis, ʻuluaki veesi pē ko e Tohi Tapu, the first verse of the Bible, fakahā mai ai he ʻOtua ko ia ko Elohim. God shows his true form as Elohim. Ko e ʻOtua fakatupu. That he is God. ʻOku lea pē, pea hoko mai. He speaks and it comes forth. Taimi ko ē naʻe tō ai ko ē ʻa ʻIvi mo ʻĀtama. And by the time that Eve and Adam were created, Te ke lau leva e vahe 3, ko e expression leva ʻa e ʻOtua ia, ʻikai ke Elohim ia kae Sihova. In chapter 3, it shows that God is not Jehovah. Ko e ʻOtua tatau. Jehovah. He's the same God. Ka ʻoku ʻikai ke ne kei fakahaaʻi mai ia ʻi hono mafimafi ko ē ke lea pē pea fakatupu. He's changed, God has changed from becoming a God who speaks and comes forth to a God who's known as Jehovah. Pehē leva ʻe he kau commentator ko e Sihova, Says that the word Jehovah ko e relational God. Tuʻunga he hinga ko ē ʻa e tangata, ʻoku ne hanga leva ʻo fakahaaʻi ia ko e ʻOtua ke tau mo tautolu. God says that God, the word Jehovah, poses God as someone who has a relationship with us. Ke manatu, ʻosi e fakatupu naʻe lelei e meʻa kotoa, naʻa mou fanongo ki ai Sāpate kuo ʻosi. Remember, after everything was created, everything was deemed good. Pea talaange leva ʻe he ʻOtua heʻene vakai kia ʻĀtama, And he said that as God saw Adam, ʻoku ʻikai ke lelei ke toko taha pē. it is not good for man to be alone. Pea naʻe ʻikai ke ʻuhinga ia ko hono foʻu ia ʻo e mali. But that isn't the reason why he created marriage or to be together. Ka ko hono fakahā ia kia ʻĀtama, ko e ui naʻe fai ki ai ke ne fakatokolahi pea ngāueʻi ʻa māmani, heʻikai ke ne lava, ʻoku ne fiemaʻu e toko. But it was to show Adam that because God had willed that they multiply the earth upon the earth, he wasn't able to do it on his own. Ko ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e relationship. That's why it is important for us ʻOʻou pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, to understand relationships between pea mo koe, pea mo e kaungā tangata, even amongst ourselves, tuofefine, tuongaʻane he ʻEiki. Brothers and sisters in Christ. Tautautefito ki he kuonga ni, Even up until this time, tau fakatokangaʻi tautolu ʻa e taimi ia ke kehe. We understand that times are changing. Hangē ʻalu ʻalu pē tangata ia ke toko taha pē. We're seeing that now times are changing. Man is becoming more independent, more individual. Me, myself, and I. Tokangaʻi pē au e meʻa ʻaʻaku. I look after my own things, Tokangaʻi pē koe e meʻa ko ē ʻaʻau. And you just look after your own things. Pea fakakaukau ki he ʻuluaki siasi. And I remember back to the first church. Tala mai naʻe ʻikai ke lau ha taha ia ha meʻa ʻaʻana ko ʻene meʻa. Naʻe lau pē ia ko e meʻa ʻanautolu. They never, the first church, the early church, they didn't count things as their own, but they counted it as the whole. Ko e taimi ni ʻoku tau meʻa pē ia ʻaʻaku. Kā pē ia ʻaʻaku. Nowadays, everything that we own and we possess. Ngāue ko e ngāue pē ia ʻaʻaku. My work, my job. Everything is my own. Ko manatu kei siʻi ake ʻi Vavaʻu. I remember when I was growing up in Vavaʻu. Ko e meʻa pē naʻa mau ʻilo ʻe mautolu ia, ko e ngataʻanga maka ʻe ʻapi ko ē, ʻapi ko ē. All that we know is where each home had its boundary. Ko te mole atu kita ki loto kolo, ta taha atu pē he matapā ko ē, ʻapi ko ē. ʻAlu ai pē ia ai, ko e ke. If you got lost, then you could just go walk through someone's land or walk through someone's house. Pea ko e efiafi te sio, tauhu mai pē ʻapi ko ē, na kua fale tolo, tauhu talanoa. You would see people just speaking to each other off their front porches. Ko e taimi ni ko e langa fale, ko ai e ʻā ia me māʻolunga ia. Sio, nofo pē koe hena, nofo pē au ʻi heni. Now, when we build houses, we build barriers. Pea ko u tui ko e meʻa ia ʻoku faʻa ʻai ke sio kita pē tangata. And I believe that's what helps us to see and look only at ourselves. Meʻa ia ʻoku faʻa ʻai pē ke loto ʻita tangata pē te nau anga mālohi. Ko e ngaahi nau te taha tokangaʻi pē ʻene meʻa. And that's why people are easily angered and frustrated, because they are busy looking after what they have to themselves. Pea ko e bad news, The bad news is, he ko e kakai eni. Fakafetaʻi Saione, he Sāpate kotoa pē. and because these are the very same people that come to church every Sunday. Ko e kakai eni ʻikai ke loto ke liʻaki e lotu ʻa e Sāpate. These are the people that wouldn't want to miss a service. ʻIkai ke nau toe fuʻu tokanga nautolu ia. They don't really care Ki honau kaungāʻapi. To their neighbors. ʻIkai ke nau toe tokanga nautolu ki ha taha kehe, ko e tokangaʻi pē ʻe au au. Tokangaʻi pē koe. They don't really care about anyone else but themselves. Ka ʻoku ou fakakaukau, naʻa ko e meʻa ko ē naʻe vivili mai ʻa Paula he veesi 18. But that's what Paul was saying to us in Romans 12, verse 18. Kapau ʻoku fakafalala ʻia koe, as far as it depends on you, pea ke nofo melino pē mo e tokotaha kotoa. Live at peace with everyone. Tokanga ki he tokotaha kotoa. Says, live at peace with everyone. Nofo pē ʻi ʻapi, if you are staying at home, tokanga ki ho fāmili, pea ke toe tokanga atu ki he fāmili ko ē ʻo ho kaungāʻapi. Look after your family and also your neighbor's family. Nofo pē ʻi ʻapi, lotu pē maʻa e fānau ko ē, pea ke manatua e fānau ʻa e kāingalotu, ʻa e sino ko ē ʻe taha, talamai ʻe Paula ko e siasi. If you are praying for your own children, make sure you pray for somebody else's children. ʻOku ʻikai ko hoʻo lotu pē maʻa kinautolu ʻoku ke ʻilo. Don't only pray for those you know. ʻOku ʻikai ko hoʻo lotu pē maʻa kinautolu ʻoku mou fakaikitatau. Not only for those you share the same surname. ʻIkai ko hoʻo lotu pē maʻa kinautolu ʻoku ke kaungāfefine mo kaungātangata mo ia. Or those you are friends with. Pe ko kinautolu pē ʻoku ke saiʻia ai. Or those that you only love. Manatuʻi, talamai ʻe Sīsū, Remember, Jesus says, Luke vahe 6, Luke chapter 6. He ko e hā e totongi ʻoku mou ʻofa kia kinautolu pē ʻoku ʻofa atu kia koe? What do you gain from just loving those who love only you? ʻOku pehē tāna tukuhau pea mo e Fālesi. That is just like the tax collectors and the Pharisees. Ko ia ʻoku fiemaʻu ke tau ʻofa kia kinautolu ko ē ʻoku ʻikai siosio ha taha pe feʻofa ki ai. We need to love those who we see that nobody else loves them. ʻOku fiemaʻu ke tau tāpuakiʻi kia kinautolu ko ē ʻoku kape mai, ʻoua ko kinautolu pē ko ē ʻoku lea lelei atu. We are to bless those who curse back. ʻOku fiemaʻu ke tau foaki kia kinautolu ʻoku tau ʻiloʻi he ʻikai ke nau toe siʻi lava foaki mai ha meʻa. We are to give to those who we understand and know they won't be able to give back. Kae ʻoua te tau faingofua ia pē he foaki kia kinautolu ʻoku tau ʻiloʻi, ʻikai ke fuoloa mei heni ʻoku nau foaki mai. But let us not make it easier for us to just give to those we know we will get back from. Lotu. We are to pray kia kinautolu ko ē ʻoku manuki mai kiate kitautolu. For those who are, Haleluia. Te ke sio mei Sēnesi ʻo aʻu ki he Fakahā. From Genesis to Revelation. ʻOku tokanga ʻaupito e ʻOtua he meimei tohi kotoa pē Tohi Tapu ki he anga ko e relationship. God inputs within every book of the Bible how important relationships are. ʻIkai ke fuoloa siʻi mei he talaange he ʻOtua ʻoku ʻikai lelei hoʻo nofo toko taha ʻa ʻĀtama. Not long from when God told Adam it's not good for him to be alone. Mei he talaange kia Keini. He told Cain, Ko fē ho tehina? Where is your brother? Fanongo ki he lea ʻa Keini. He ko au ʻa e tauhi hoku tehina? And Cain replied, said, am I my brother's keeper? Talaange ʻe he ʻOtua, ʻio, ko koe ʻa e tauhi hoku toko. Yes, you are. Tau sio kia ʻĒpalahame mo Lote. We see Abraham and Lot. Tau lava ke tau ʻiloʻi ai ʻoku lelei pē, ʻoku faingofua pē, ʻoku lava pē ke fai ha māvae lelei pē. We see that Amen. It is achievable to be separated on good terms. Talaange ʻe ʻĒpalahame, Lote, ʻoua ʻai ke ta kē, ta kāinga taua. Abraham says to Lot, let us not quarrel with ourselves. We are of the same kinship. Sio ki he fonua. Look at the land. ʻAlu koe ki hē. You go to that land. Pea kapau te ke ʻalu koe ki ai, te u ʻalu leva au ki hē. And if you are going to that land, I will go to the other land. Fēfē ʻa Sela mo Hekaʻa? What about Sarah and Hagar? Tau lava ʻilo mei ai ʻoku lava kakai fefine ke te fakavaivai ʻi ha taha. We see that women are able to coexist by humbling themselves to each other. Haleluia. Pea mou manatuʻi ʻetau malanga ʻo e kuo ʻosi. ʻOku ne talamai ʻoku tau lava noa pē ke fakavaivai. Fekau ʻe he ʻOtua Hekaʻa, ʻalu, pea ke fakavaivai ki ho ʻeiki ko Sela. Fakahamena hoko, haʻu ʻa Hekaʻa, relationship. Haʻu ʻi ngā. Hagar was able to build a relationship with her master's wife by humbling herself. ʻOku ou tui te ke lava sio ki heʻetau fekau ʻe hongofulu. I believe you can understand and know our Ten Commandments. ʻEkisoto vahe 20. Exodus chapter 10. Te ke lava sio he fekau ʻe fā ki muʻa, ko e relationship ia pea mo e ʻOtua. You're able to see the first four of the Ten Commandments imply a relationship with God. Ka lalo e sio ki he ono ko ē ki lalo. And the six underneath, ko e anga ia e tau vā fakatokoua. They command us and how we tend to our relationships with each other. Te mou sio ʻene aʻu mai ki he Fuakava Foʻou, loto mamahi maʻu pē ʻa Sīsū heʻene sio ki heʻene kau ākonga ʻoku nau kē he hala, tautautefito ki he fie māʻolunga. The New Testament shows Jesus upset the time that his disciples would quarrel amongst themselves. Naʻa ne talaange kia kinautolu, ko ia moutolu ʻoku fie hoko ko e taki, ʻalu ia ke hoko ko hoʻomou tamaioʻeiki. He says that if any of you want to be a leader, they must first humble themselves to be the less. Te ke sio ki he tohi ʻa Paula, vave ʻetau taimi. If you look at the books that Paul wrote, tautautefito ki he siasi ko Kolinitō, especially to the church of Corinthians, ʻa e loto mamahi ʻa Paula he tala he faʻahinga ʻoku ʻApolosi kimautolu, ʻoku Paula kimautolu, ʻoku Pita kimautolu. He was upset at the fact that some people would call themselves or tell them that they were Paul's or they were various other apostles. Loto mamahi ʻaupito ʻa Paula he mavahevahe ko ena, he taimi pē ko ē ʻoku fai ai e mavahevahe, ko hono maumauʻi leva ia e relationship. And Paul was very disheartened with the way they would quarrel among themselves and if they were to separate. Pea ko hono maumauʻi pē e relationship, tatau pē hoʻo relationship mo e ʻOtua pe ko e tokoua pe ko e tuofefine. Because if they were to separate, they knew that they would break their relationship with God and one another. Meʻa ko ē naʻe talamai ʻe Sīsū, ko e ʻapi ko ē ʻoku feʻiteʻitani, Jesus said that a house that is vave ʻaupito ʻene tō ʻana ia. Quarrel among themselves is easily broken down. Ka ke lau haʻo toe foki ʻo lau e ngaahi tohi ʻa Paula, if you read the books of Paul, fakafekauʻaki mo e tokoua, pe ko ho kaungāʻapi, pe ko e tokotaha kehe, if you associate with anyone other than yourself, ke sio ki he akonaki ʻa Paula. Angalelei ki he tokotaha kotoa pē. Says that you are to have peace with you, be kind to one another. ʻOfa ki he tokotaha kotoa pē. That you are to love everybody. Fakafiemālieʻi e tokotaha kotoa pē. That you are to be pleasing unto others. Fakaʻaiʻai e tokotaha kotoa pē. That you are to encourage. Kātakiʻi e tokotaha kotoa pē. That you are to be patient with one another. Fua hake kavenga e tokotaha kotoa pē. That you are to bear one another's burdens. Ke mou fonu he ʻofa ki he tokotaha kotoa pē. That you be full of love to everyone. ʻOua ʻe ʻave ho kaungāʻapi ki fale hopo ʻo sue ʻene paʻanga. Don't take your neighbor to court. ʻOua ʻe loi. Don't lie. ʻOua ʻe loi. Don't lie. ʻOua ʻe loi. Don't lie. It's still working. I like you. I like you. ʻOua te ke hanga ʻo provoke ho tokoua. ʻOua te ke fakaʻitaʻi. ʻOua te ke hanga ʻo fakamāuʻi ho tokoua. Don't judge your fellow brother or sister. Feveteʻaki hoʻomou angahala ki homou tokoua. That you confess each other's sins to one another. Ko e feveteʻaki, ka ko e fakamāuʻi. That you confess but not judge. Hallelujah. Amen. Te ke lava lau mei he tohi ʻa Paula ʻene tokanga ki he relationship. From the book of Paul's, you are able to read the importance of relationships. ʻIlo ʻoku ou fakatokangaʻi, ka ʻoku meimei tonu pē he feituʻu kotoa. I understand to myself. Meimei ko e pēseti ʻe 90 ʻo e kakai ʻoku nau sītuʻa mei he siasi. About 90 percent of those who turn away from the church, ʻikai ke makatuʻunga ia ʻi ha tokāteline. It is not based on any doctrine. Makatuʻunga pē ia ʻi haʻanau loto mamahi ki honau tokoua, pe ko honau tokoua. They will turn away from the church because they are either upset. ʻOku ʻikai ke totonu ke tau ʻohovale ʻa tautolu. But it is not something that we should be taken off guard from. He ʻoku ʻi ai e kakai, mahalo ko hono ʻai mahino, sai pē ko e fāmili ʻa tautolu. Because there are people who are just because of family relations. Ko e anga fakatēvolo atu fale lotu. They, Ke ke ʻofa ʻemeni ai. ʻOua ʻe sio holo ki ha taha. Sio mai pē ki muʻa. ʻI ai e kakai fakafetaʻi pē, pukepuke pē mo e Tohi Tapu he nima. Kae fakakikila holo pē. ʻIkai ke ʻilo pe ko e hā hono ʻai fakalelei. There are people with other intentions. Other intentions. He ko hono moʻoni eni, kāinga lotu. This is the truth. Kapau ʻoku pehē ʻe ha taha, if there is someone ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, who loves God, ka ʻoku fehiʻa ki hono tokoua, but hates his brother, talamai he Tohi Tapu, the word says, ko e loi koe. You are a liar. Ko e ʻuhinga he talamai he Tohi Tapu. Because the word of God says, ʻe fēfē tala ko e ʻofa ki he ʻOtua ʻoku teʻeki ke mamata ki ai? How can you love God but yet you have not seen him? Ka ʻoku fehiʻa ki hoku tokoua ko e, ka ʻoku fehiʻa ki hoku tokoua ʻoku ou lava sio ki ai, but I hate my brother, ka te ke talamai ko e ʻofa ki he ʻOtua. But I can see him. That's right. Fakakaukau ʻa e meʻa ko e kakai loi ʻe fiha naʻa mau lotu. Think of how many liars we have come to church. Mo ne lau ʻa Mele. Tau kei feinga pē, tau kei ngāue fakataha pē mo e Laumālie, ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke ʻaonga ke tau tupu ange he Laumālie. Ke ne kei fai pē ʻo tau liliu pē, ʻa, ke ʻa. Tokoni pē kitautolu. Nau tala atu ko e Kalisitiane, ʻikai ko e meʻa ʻoku faingofua. It's impossible. Tau tau fema, tau tole toko. But we need that support in them. Vave tau taimi. Sai, te ʻomai pē ha kiʻi fakakaukau ʻe fā, ko e fakakaukau ʻe fā, ki he anga hoʻo maintain a relationship mo e ʻOtua pe ko ho tokoua. I'm just gonna bring four points to us on how important it is to maintain relationship between God and each other. Ko e meʻa eni ko ē te ke lava ai ke ke fakamahuʻingaʻi a relationship. These are things that you are able to bring of importance when it comes to relationship. Talamai ʻe Paula, veesi hono 9. Paul says in verse 9, ke taʻemālualoi hoʻomou ʻofa. Says that love must be sincere. Ke taʻemālualoi hoʻomou ʻofa. Your love must be genuine. Ko e lea ko eni mālualoi, mou ʻilo kātoa ko e hypocrite. Ko e maʻu ia mei he ngaahi fale faiva ko ē ʻa e kau Kalisi. He ko e actor ʻoku tangata ʻataʻatā pē. Because it was, in those times, the Greek actors, Ka ko e ʻuhinga te nau play e role ʻo e kau leka, te nau play e role ʻo e kakai fefine, pea ʻoku ʻomai leva e mask. And because the many different roles that these Greek actors would play, ʻomai leva e mask ʻo e fefine ʻo tui he tokotaha actor ko eni, pea ʻeke ko e fefine. They would wear different various masks to identify the different characters they are trying to play. ʻOmai e mask ko ē ʻo e kau leka, tui he tokotaha actor ko eni, pea ʻeke ko e kiʻi leka. If, for example, they would wear the mask of a child to play a child. See? Pea ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻoku talamai ʻe Paula, ke taʻemālualoi. ʻOua ʻe tui puloa he lotu. What another says, he says that in order for your love to be genuine, don't wear a mask. Ko e fiemaʻu ke tau ʻofa. It is needed for us. ʻI he moʻoni, kapau ʻoku ke ʻofa ha taha, if you love someone, he ko eni. Te tau lava pē ʻo talaange ki ha taha, we are able to tell someone, ʻoku ou ʻofa ʻia koe. Brother, I love you. Ka tuai ʻene sītuʻa atu. But when he turns his back, mo ne lau ko ē ʻa Sīsū, like Jesus said, talaange pē ʻoku ke ʻofa, ka ʻoua ʻe ʻoange ha meʻakai ke kai naʻa mou. You can say that you love someone, but don't give him food so that he can eat. Talaange pē ʻoku ke ʻofa, ʻene mokosia, ka ʻoua ʻe ʻoange ha sipi ia ke ne kafu. You can say you love him, but don't give him a blanket to warm himself. Ko e meʻa ia ʻoku tokoni ki heʻetau relationship, kāinga lotu. Fiemaʻu ʻetau ʻofa ke moʻoni. ʻOua toe ʻi ai ha meʻa te ne hanga ʻo fakaʻataʻi ʻetau ʻofa. Our love needs to be genuine within our relationships. Ko e moʻoni, ko hono fakaʻilonga ʻeni e moʻoni e ʻofa. This is how we know that the love is genuine. Te ke fehiʻa ki he meʻa ʻoku kovi, ʻikai toe ʻi ai ha meimei. You can hate things that are bad or not good. Ka talamai leva te ke piki maʻu ki he meʻa ʻoku sai. And you will hold on to what is good. Lea tatau ʻeni mo e super glue. Just like super glue. Meʻa ʻoku lelei, pea ke piki ki ai hangē ha super glue. Things that are good, hold on like super glue. ʻIkai ke ngata ai. Not only that, ko e meʻa te ne hanga ʻo fakamahuʻingaʻi kiate kitautolu e relationship. Things that will bring importance to us about relationship. ʻOua ʻe ʻitangofua. Do not be easily angered. Ke tala atu kiate kimoutolu, ko e palani faingofua taha pē ʻa e tēvolo ke maumauʻi ʻaki e relationship he siasi. One of the tools of the devil that he uses that is so easy against us is our anger. He ʻoku ʻi ai e kakai ia. Because there are people, naʻa mo e foʻi sio atu pē kia nautolu, that when you see them, nau ʻita nau. They're angry. Ko ʻenau foʻi fakalaka ke pea tai muʻa he nau meʻalele, ʻita. If someone was to cut off their vehicle, they'd be angry. Tuku ke tala. Let me tell you. Ko e ʻaho kotoa pē, every single day, fakakaukau koe pea ke ʻiloʻi ʻe hanga he tēvolo ʻa e tokotaha kia koe ke feingaʻi pē koe ke ʻita. You know that there will be someone that would try and challenge your anger. He ʻoku ʻiloʻi ʻe he tēvolo ko e ʻita pē, because the devil knows that once you're angry, that relationship will break. Taʻemaau leva e siasi. The church will be in chaos. Pea ʻe holo leva ki lalo. And it will be destroyed. Ko e faʻahinga ko e ʻita ngofua ʻaupito. There are many people who are very easily angry. Talanoa pē ʻeni ʻaupito, fakakolo. Just talking about other people. Talamai he folofola. The word says, fakavave tokotaha kotoa pē ke fanongo. Fakatotoka ʻaupito ki he ʻita. Pea fakatuotuai ʻaupito ki he ʻita. Be slow to anger. Talamai he folofola, ko e ʻita, the word says, anger ʻoku nofo ia he fatafata ko e kakai ko e ʻikai ke poto. is only on the heart of those who are foolish. So, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai, ko e talamai ʻe Paula, pea kapau ʻoku ʻikai te mou ʻita, And he says, if you are not angered, ʻo kapau ʻoku mou ʻita, or if you are angered, ʻoua ʻe sāuni. ʻOua te mou fai e totongi koeʻuhi ko kimoutolu. Don't seek revenge against someone who did you wrong. Kapau ʻe fai ha taha ha meʻa kiate koe, if something bad was done to you, ke ke loto mamahi ai, talamai ʻe Paula, and you are angry or upset, ʻoua naʻa mou fai e totongi. ʻOua te mou sāuni. Don't plan revenge against them. Ko e hā hono ʻuhinga? Why? He ko e kakai kitautolu ʻoku tau falala ki he ʻOtua. Because we are people who depend on God. Mou fakaʻataʻatā. Amen. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Paula, be ready to reconcile. Fakaʻataʻatā ki he houhau he kuo tohi, ʻoku ʻaʻaku e tautea, te u tautea pē au. Because it says that it is mine to avenge, I will repay, says the Lord. Ko ʻeku vakai ki ai, so as I understand it, ko e talamai he ʻOtua, God is saying to us, ʻoku ou fie fai au ʻeku fatongia ke fakamāuʻi ʻa e kakai. I want to be the righteous judge in this situation. Ka ʻoku mou fai pē moutolu e totongi. But you are doing the revenge. Fēfē ke tuku mai e totongi mo e tautea? How about you leave the revenge to me? Naʻe ʻikai ke mou lau he folofola? Did you read the word? Ko au ʻoku māʻoniʻoni e tuʻutuʻuni. I am holy, it is mine to avenge. Ko au ʻoku fai totonu e tuʻutuʻuni. Ka koeʻuhi kuo mou ʻeke pē moutolu e totongi, fai atu kimoutolu. But because you ask, ʻOua ʻe kumi sāuni. Do not seek revenge. Pea mou fakaʻataʻatā ki he houhau pē ko ē. Just be ready to reconcile. Ka ʻoku kole fakamolemole ha taha, kāingalotu, ʻofa mai hotau ʻEiki. Ka ʻoku kole fakamolemole ha taha kiate koe, if someone is to ask forgiveness of us, ʻoku ʻi ho nima ia koe ke mo nofo melino he taimi kotoa pē. It is in your hands to keep peace between you both. Meʻa pango ʻaupito ia ke kole fakamolemole ha taha he kāingalotu. It's very sad for someone of the faith to ask for forgiveness, ha taha ka ke loto mamahi pē ke ʻita, to someone who is upset. Ke maʻu tautolu ia ke tau kehe tautolu. Amen. We need to be different and set apart. Ko e fakakaukau hono tolu. Ko e fakalea pē, fiemaʻu ke tau rise up above the culture. Pea ke tau ʻalu hake tautolu ki ha tuʻunga kehe mei he anga maheni. Sai, ko e lao ko ē ʻo Loma he taimi ko Sīsū, The law of the Romans at the time of Jesus, heʻikai te ke fai kovi mai kiate au, you won't do bad unto me, kau fai lelei atu pē kia koe. But I do good unto you. Ko e fai kovi mai pē, te u fai kovi atu kia koe. That time, if you were to do bad to someone, they were allowed to do bad to you. Mei tatau pē mo e kau Siu, ko e toʻo ʻe koe hoku nifo, te u toʻo ʻe au ho nifo. Just like the Jews, if you were to take a tooth, I will take a tooth in return. Talaange ʻe Sīsū, Jesus said, heʻikai ke tau pehē tautolu ia kia Sīsū. We won't be like that. Ki heʻetau relationship ke mahuʻinga. To put importance on our relationship. Ka ʻoku fieinua ho fili. If your enemy is thirsty, Ka ʻoku ke loto ke nofo melino mo e tokotaha kotoa pē, and you want to live at peace with everyone, fakainu e kofi. Give him a drink. Kapau ʻoku fiekaia, if he is hungry, ho fili, your enemy, ka ke ʻange ko ha meʻakai ke ne kai. Give him food. Tāpuakiʻi kinautolu. Bless those. Pea ʻoua ʻe kapea kinautolu. And do not speak curse over them. Ke maʻu ke tau rise up tautolu he anga maheni pe ko e culture. We need to rise up above the culture. Fakaʻosi. Last point. ʻOua ʻe ikunaʻi ʻaki e kovi ʻa e lelei, ka ikuna ʻaki ʻa e lelei ʻa e kovi. Veesi 21. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Kuo u talanoa ko eni ʻanepō mei he tangata ko Ravi Zacharias. I was watching a talk by Ravi Zacharias. ʻI ai e tangata fakamisinale pea mo hono mali ʻi ʻAmelika. There was a mission couple, missionaries. ʻI ai mo ʻena kiʻi fānau. They had children. ʻAlu e mali ki Siaina ngāue. The husband had gone to China to work. Uike kotoa pē ko e tohi atu, tohi mai. Tohi atu, tohi mai. Every week tohi atu, they would write to each other. Tohi mai fānau ki heʻenau tamai. The children would write to their father in China. ʻOsi atu pē ngaahi māhina, After a few months, fuoloa ʻaupito ha toe tohi mai ʻa e tangataʻeiki. It's been some time since their father had replied to them. Tohi pē fineʻeiki, talaange fānau. Tau tohi pē, tau tohi, neongo tuai ʻene tohi mai. The kids were adamant to keep on writing letters to their father. Toe ʻosi mei ai e māhina, maʻu e tohi ʻe taha mei he tangataʻeiki. There was a few months from there, they received a letter from their father. Faingataʻa ʻaupito e meʻa ko eni ke u tala atu kia koe. It's very hard for me to say these things, ka ʻoku pau pē ke u tala atu. But I have to say them. Kuo u mali au mo e tokotaha ʻi Siaina. I have remarried with someone in China. Fakakaukau ki he fefine ko eni. And so this wife back in America thought, tō ko hono loto. Her heart, broke. Talaange fānau. The children said, tau tohi pē tautolu ia. We can keep writing. Pē ia, ka ʻoku ne fai mai pē ia ha meʻa ʻoku ʻikai ke sai, tau tohi pē tautolu. We keep writing no matter what happens. Tohi, tohi, tohi fānau mo e fefine ko eni. They wrote to him. They kept writing to him, his children and his wife. Maʻu mai leva e tohi. And they received this letter. Ko au, maʻu au he kanisā. I have cancer. Ka ʻoku ou kole atu kia koe. But I ask you, kapau te u mate, if I am to die, ke ke lī mai pē ha silini ke tauhi ʻaki hoku mali ko eni, pea mo e ongo tamaiki toko. If I am to die, please provide financial support for my wife and child here in China. Tohi atu leva e fefine. And the wife wrote to him. Feingaʻi ke nau haʻu ki ʻAmelika, ke u akoʻi kinautolu he lea fakapālangi, pea nau lava kumi haʻanau ngāue, pea nau tokangaʻi pē ʻe nautolu kinautolu. Assist them to come over to here to America, that they are able to provide for themselves. Fai leva ʻe he siana feingaʻi hono mali ʻo noa, mo e fānau. Mate ko ē siana tanu, puna mai e mali ko ē, he mali ko ē. So once the man died, the wife in China and the child in China flew over to America. Mei he talanoa ʻa Ravi naʻa nau kei nofo fakataha. From the talk that was given, it says that these two ladies still live with each other. Kiate au ko e meʻa ʻoku ui ko e ikunaʻi ʻaki e lelei e kovi. To me, that shows that we overcome evil with good. ʻOua ʻe kumi ke sāuni. Don't seek revenge. Fehiʻa ki he meʻa ʻoku kovi. Hate that what is bad or evil. Pea maʻu ki he meʻa pē. And hold on to what is good. Fakatamai, fakafetaʻi ʻoku laumālie ʻEiki ʻa e ʻAfiona. Ko e folofola ʻa e ʻAfiona. Talamai ko e fakatonutonu kiate kimautolu. Ko e akonaki. Mau hanga atu kiate koe ʻEiki, fakaʻatā muʻa e mata homau laumālie, ke mau lava sio ki he moʻoni ʻo e folofola. Pea ʻoua ʻe ngata pē heʻemau fanongo, ka ke mau hoko ko e kakai ʻoku fakatatau pē ʻemau moʻui ki hoʻo folofola. Tāpuekina ʻa e tamaioʻeiki ʻoku ʻamanaki ke ne malanga ki hoʻo folofola he ʻaho ni. Ke fakatoukatea, tūtuuʻi mo tānaki. Fakafonu ʻemau ngeʻesi ipu maha. Huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻEmeni.